Хүндэтэ нютагаархид, байгша оной июлиин тэнгээр Буряад орондомнай аргагүй ехэ үйлэ хэрэг болохоёо байна гээшэ. Энээн тухай бидэ урид хэлэһэн байхабди. Мүнөө һануулан хэлэхэдэ, Дэлхэйн монголшуудай конвентын ехэ хуралдаан болохоёо байна. Тэрээндэ мүнөө Буряад Республикадамнай аргагүй ехэ бэлэдхэл ябуулагдажа байна. Тиигээд энэ хүн зондоо, харагшадтаа үшөө дахин тэрэнэй ушар ёһо тухай бидэ ойлгуулха зэргэтэй байна гээшэбди. Мүнөөдэр манай дамжуулгада Дэлхэйн монголшуудай конвентын вице-президент Сергей Николаевич Булдаев хабаадалсажа байна. Мэндэ амар, Сергей Николаевич. Та энэ урдахи конвентын хуралдаануудта баһа хабаадалсан, ябалсаһан байна гээшэт, баһа өөрынгөө ехэ үүргэ дүүргэжэ байнат. Тиигээд энэ конвент гэнэбди, Дэлхэйн монголшуудай конвент. Энэмнай ямар удха зорилготойгоор, хэзээ бии болгогдоһон гээшэб? 2600 ондо Улаан-Баатарта Ехэ Монгол улсын байгуулалтын 800 жэлэй найрамдалда ошожо, тэндэ иимэ нэгэ суглаан болоһон. Дэлхэйн монголшуудай суглаан, бүхы дэлхэй дээрэ ажаһуудаг монголшууд сугларжа, тиимэ нэгэ чуулган гэжэ нэрэтэй, мүнөө тэрэ конвент гэжэ нэрлэнэ ха юм даа. Ородоороо конвент. Тии, тэрэ конвент бии болгоһон юм. 100-гаад гаран хүн делегадууд сугларжа, тиигээд лэ тэрэ конвентые бии болгожо, ударидаха зүблэл бии болгоһон байна. Тэндэ һунгаһан байна. Тиигээд лэ энэ конвентмнай хоёр ниислэлдэ юун, заседать болоһон байдаг даа. Нэгэдэхинь, түрүүшынхинь Улаан-Баатарта, һүүлдэхинь Хара Хориндо. Тэрэ эртын урданай ниислэл гээшэ. Тиигээд лэ ударидаха зүблэлөө нөөхи тэрэ Хара Хорин дээрэ лэ һунгаһан байна. Тэндэл хэн ороһон байнаб гэхэдэ, тэндэ эгээл түрүүн хэлэхэдэ, конвентын ерэнхылэгшэ, значит, президент гээшэнь Гомбосүрэн, тэрэ Монголой гадаада хэрэгэй асан сайд гэжэ, бывший министр иностранных дел ябаһан хүн. Тиигээд лэ тэрэнэй һүүлдэ найман хүн дэд ерэнхылэгшээр һунгагдаһан байна. Тэдэнэй дунда хэн ороһон байнаб гэхэдэ, энэ Австрида ажалладаг монгол Баасанжаб гэжэ хүн. Тиигээд лэ Бэлэг гэжэ Монгол уласай тэндэ, юун, түлөөлэгшэ, Илюмжинов, Хальмаг улсын, республикын президент. Тиигээд лэ Энхтүвшин академик, мүнөө тэрэ Монгол академиин түрүүлэгшэ болонхой, президент болонхой. Чимэдын Энхэ гэжэ Америкада ажаһуудаг монгол. Сувер Аккан гэжэ Турциин түлөөлэгшэ. Тиигээд Сиа Йон гэжэ Сингапур улсын түлөөлэгшэ. Эдэ найман хүн дэд ерэнхылэгшэ болонхой. Тэрэнэй дунда та байнат. Тии. За, би баһа тэрээр оронхой. Тии. Тиигээд лэ тэрэ Хара Хорин дээрэ устав баталагдаһан байна энэ конвентын. Тэрэ устав дээрэ юун гэжэ бэшээтэйб гэхэдэ, эгээл тэрэ эрхим зорилгонь иимэ байна лэ даа. Арадуудай дунда найрамдал ба харилсаа холбоо бэхижүүлхэ, үндэһэн монгол түүхэ, хэлэ ба соёл бүрин үлөөхэ ба дэлгэрүүлхын түлөө дэлхэйн монголшуудые болон монгол угсаатанай найза нүхэдые нэгэдүүлхэ гэжэ. Тиимэ нэгэ эрхим зорилготой үгэнүүд тэрэ устав соонь бэшэгдэнхэй. Тэдэнэй гадна энэ устав соо энэ жэл бүри хуралдаануудые үнгэргэхэ гэжэ бэшээтэй байна. Тиигээд лэ тэрэнэй һүүлдэ 206-да Улаан-Баатарта, Хара Хорин дээрэ болонхой. Тэрэнэй һүүлдэ 2007 ондо Хальмаг дээрэ тэрэ хуралдаан боложо, 2800 ондо Австрида, Вена дээрэ болонхой байна гү даа. Тиигээд Хальмаг дээрэ болоһониинь мэдээтэй юм ааб даа, юундэ тэндэ болоһониинь, хальмаг баһа тэрэ монголшууд ха юм даа. Тиигээд лэ Илюмжинов эгээл түрүүн тэрэ бэедээ тиимэ нэгэ уряал хэжэ, тэндэ тиимэ хуралдаан хээ юм даа. Австрида юундэ болооб гэхэдэ, тэндэ нэгэ Баасанжаб гэжэ нөөхи тэрэ вице-президент бологшо хүн тэндэл болоһон юм хэдэн. Австри дээрэ 3000 монголшууд тэндэ ажаһуудаг мүнөөдэр. Тиигээд лэ тэндэ һууряар байдаг болоно. А? Һууряар. Постоянно живут. Һууряар тэндэ, постоянно тэндэ ажаһуудаг лэ даа. Тиигээд лэ би тэдэниие тэндэ ошожо хараа хүм. Би халиман гаража шадаагүйб, тэрэ Венэ ошоод ерээ хүм. Тэндэл баһа һонирхолтой нэгэ ехэ хуралдаан боложо, тэрэ Австрида һуудаг монголшуудаар уулзажа, яһала һонин хөөрэлдөө болоо һэн даа. Тиигээд лэ тэндэ һуудаг монголнууд монгол хэлэеэ үзэнэ гү, хөөрэлдэнэ гү? Монголоор хөөрэлдэнэ. Тиигээд лэ нэгэ эндэһээ ошоһон монголнууд баһал энеэлдэжэл байна һэн даа. Энэ манай монголшууд Австри дээрэ нэгэ буряадууд шэнги болонхой, хахад хэлэеэ немецкээр, хахад хэлэеэ монголоор хэлэнэ. Теэд яахаб даа, ехээр тиимэ шат, раз тэндэ ургажа байһан хүнүүд, тэрэ немецкээр ярилсажа байһан хүнүүд яахаб даа, баһал тиигээд лэ худхаад лэ хэлэжэ байгаа юм ааб даа. Ну, тиигээшье өөһэдынгөө эхэ Монголтоёо иигэжэ холбоогоо алдангүй, тиигээд сугтаа байһаниинь, холбоогоо алдангүй байха. Тиигээд лэ тэрэл уулзахадаа ехэл баяртай байна тэрэ залуушуул. Олон монгол басагад тэрэ хадамда гаранхай немцүүдтэй Австриин. Тиигээд лэ тэрэ бүлэ юумэнүүдээрээ ерээд лэ уулзаһан байна даа, тиигээд лэ. Тиигээд лэ тэрэ Австриин юун, конференциин һүүл тээшэ нэгэ тэрэ юунэй, конвентын президент Гомбосүрэн, Цахилгаан юумэнүүд лэ намда иимэ хандалга хэһэн юм. Дүрбэдэхи уулзалгаяа давайте Буряад орондо хэе. Тиигээд би тэдэндэ иигэжэ хэлээм даа, би иимэ тиимэ полномочигүй хүнби. Тиигээд лэ бидэнэй тэрэ өөртөө Улаан-Үдэдэ ерэжэ, президенттэй тэрэнэй тухай хөөрэжэ үгэхэб гэжэ хэлсээд лэ, тиигээд ерээд эндэ Улаан-Үдэдэ би Вячеслав Владимирович Наговицында орожо, тэрэнээ тиимэ хөөрөөд лэ, тиимэ юумэ боложо байна. Тиигээд лэ тэрэ монголшууд тиимэ хандалга танда хэжэ байна. Тиигээд лэ тиимэ зүбшөөл абаад лэ, тэрэ монголшуудта хэлэхэдэ, һүүлдэнь тэрэ тэндэһээ нэгэ бэшэг бэлдэжэ. Тиихэдэ нэгэ һунгалта, президентын һунгалта боложо, нэгэ заа юун, затянуться болоод, тиигээд лэ шэнэ президентһээ уже тиимэ нэгэ бэшэг ерэһэн, тиимэ юумэ танда арга байна, уже тэндэ тиимэ зүбшөөл манай президентһээ абаһан, тиигээд лэ. Тиигээд лэ тэрэнэй һүүлдэ энэ конвентын юун, мүнөө сесси гэжэ нэрлэдэг даа, тэрэ урдахинь конференци гэжэ байгаа юм. Ну, сесси даа, яахаб даа, ямар нэрээр нэрлээ юм, сесси өөрөө юм даа. Тиигээд манай Улаан-Үдэдэ 15-һаа 17 болотор үнгэргэхэ гэжэ шиидхэбэри гаранхай. Тиигээд тэрэ оргкомитедэй түрүүлэгшэ өөрөө манай Вячеслав Владимирович Наговицын болонхой. Тиигээд тэрэ оргкомитедтэ олон хүнүүд лэ оронхой, правительствын талаһаа, Хуралай талаһаа, тиигээд лэ үшөө олон организациин талаһаа ороһон хүнүүд байна лэ. Тиигээд лэ мүнөөл ердөөл тэрэ бэлэдхэлгэ гээшэмнай ехэл һайнаар ябажа байна. Тэрэ физкультурын, культурын талаар, наукын талаар хуу юумэ бэлдэгдэжэ байна. Тиигээд лэ тэрэ өөрын непосредственно юун, конвентын заседани тухай мүнөө үшөө нэгэ хэдэн документнүүд бэлдэгдэжэ, ойро боложо байна лэ даа. Тиигээд лэ. Сергей Николаевич, харагты, мүнөө тэрэ дэлхэй дээрэ монгол угсаата араднай, тэрэ та хэлэнэ гээшэт, жэшээнь, Австрида аяар 3000 монголшууд һууна.